On sot qui s'in.méve a lu tot seû si pinséve inte lu-minme èsse li pus bê dè monde. N'aveût por lu nou bon mureû. Å rèsse, pus qui contint di s' mari d'vins sès comptes. Po l' riwèri, s' bon-andje tot costé lî mostra lès mouwês qui d'hèt l' vrêy èt consièt sins rin dîre. Mureû por ci, mureû por la, mureû d' totes sôrts, di totes lès tîres. Qui fêt nost-ome ? I coûrt si rètrôkeler, ni wèsant pus dès mureûs fé l'èsprouve, d'vins l' bwès li pus spès qu'i trouve. Åyè, mins qui veût-i è fond l' pus rèscoulé ? Ine fontinne qui sûrdéve si clére qui dè crustal. I vout beûre, i s'abahe èt s' veût l'imådje dè diâle, ou s' visèdje, ca c'èst seû tot s' fêt. I s' måvèle disconte l'êwe èt disconte si pôrtrêt, pusqu'i n' pout s'è prinde a pèrsone. I vôreût bin 'nn' aler, mins l'êwe lî sonle si bone qu'i n'a nin l' corèdje dèl qwiter. L'ome qui dj' vin dè citer, c'èst nos-ôtes, djon.nes ou vîs, valèts ou bin crapôdes. Turtos d' nos-ôtes minmes amoureûs, nos hayans nos dèfôts tot lès vèyant ås-ôtes qui nos sièrvèt come di mureû. Èt cisse bèle clére êwe di fontinne, c'èst l' fåve d'å bon La Fontaine.